ئی وەخت دانە وەخێر عەزیزەیلەگەم، وەخێر هاتین وەلمانەو لەناوە ئی حەڵقەت نووە لەناوە محور الطف. خودا قەبوول عەزاداریدان بکەێگن و شەهید بوینە ئیمام حسێن سەڵامە خودا لەلی و لەناوە هاتنە مانگە محەڕەم و خودا ان شاء اللە بیلیگەدان لەبان ڕی ئیمام حسێن تا هەسەدان. و بیلا بیشیمن جیوازدان نەکەێگن لە ئیمام حسێن و لە ئەهل بێتی تا هەسەدان. بمینن وەلمانەو تا بزان ئمڕوو چەڕادان درس کردیمنە. عەزیزەیلەگەم، هاتیمنەو دیا وەلدانەو تا گەرا درس ئی حەڵقە تەڕادان بکەیمن ئمڕوو لە بەرنامەی محور الطف. یەو لاینە تر دیریمن ئمڕوو لەبان شوڕەش ئیمام حسێن و چی بتوێنیمن لە ئی زەمانە خوەمانە چەنی توێنیمن تا توێنیمن ئی بیلا بیشیم ئی لاینە ئستفادە لەلی کەیمن و فەرە گرنگە لە ژیانمان و لە کۆمەڵایەتیمان و لە ناوە بیلا بیشیمن چی تەعامل کەیمن وەل ئاڵەمەو. ئمڕوو قسیەکردنمان ها بانە هووشیاری، لەبانە وەعی. چی خوەێ چەکە ئی ئاڵەمەیلەسە و ئی ملەتەیلەسە لەناوە ئی زەمانە خوەمانە. ئیمە زانیمن انه ئیسە بیلا بیشیمن ئی میدیا و ئی موبایلاتە و ئی بیلا بیشیمن ئی هەمگێ میدیەیلە گشتی ئەڕا خوەمان هاتگە و ئەڕا رەحەتی خوەمان هاتگە و ئەڕا یەک بیلا بیشیم ئی ژیانمانە ری بکەێگن و ئاسانێ سوک. بەس ئەگەر گە بایمن ئەڕای لە شوون ترەو دوینیمن انه یە منیگە چەکیگ دلا دیری خاس و گەن. یەکی لە ئی لاینە خاسیە انه ئی ژیاندانە سوکەو کەێگن و ئاسانێ و سەهڵ و سڵامەت، مەسەلەن، تەسهیلی ڕادان کەێگن لە ناوە ژیاندان. لە شوون ترەو ئی بیلا بیشیم ئی میدیا و ئی بیلا بیشیمن ئی رەفاهیە رەقەمیە ئیشنە پی، لە ناوە ژیانمان بیە لاینە گەنی دیری. چی؟ فەرە هەسە دیریمن، مەسەلەن، منەسات دیریمن، ئەو بیلا بیشیمن، کەناڵەیلی دیریمن لە ناوە، ئەگەر، یعنی، مەسەلەن، لە ناوە سۆشەڵ میدیا بووگن، ئەگەر لەبانە تەلفزیۆن بووگن، لەبانە ئەی چیشتی، لەبانە سەتەلایت. یانە چەنین بکەنێ شوون خاسی و منبەر خاسی ئەڕا دەنگە حەق، دەنگە ئیسلام و دەنگە بیلا بیشی مقاومە و دەنگە ئیمام حسێن و شوڕەش ئیمام حسێن و ڕی ئیمام حسێن و توێنیمن بکەیمنە ڕیگ ئەڕا یەزید و ڕیگ ئەڕا باتڵ و ڕیگ ئەڕا بەنی ئومەیە. و بیلا بیشیم بووسیمنە دەمچەوە ئی حەقە و ئی مقاومەتەگ ئیسە نیشتگە بووگن لە ناوە جیهان گشتی. و ئیمام عەلی سەڵام خودا لەلی دایم ئیشی، ئیشی: «لا تستوحشوا طريق الحق لقلة سالكيه.» یعنی وەختای دوینیمن ئاڵەمە کەمترە چەکەیم، ئیمە ئیشیمن کڕێ یانە کی کەفتەسە شوونیان، یانە چەن نەفەریگن و چەن نا. ئیمام عەلیش وە تک تەنیا بی، چەن یەکی لە دەوری بی. بەس لە ئەخیرەو کی چگەو بان، کی ما تا ئیسە، کی 400 ساڵ قسیە وە پیدان، خراویدان و هەوە کردنە پی لەبانە مەنابەردان، یەزید چەنی خراوە پیدا، خطبائیان چەنی خراودا، ئیسە یەزید هاکو، ئەو بیلا بیشی معاویە هاکو، هاناوە بیلا بیشی مزبلێ میژۆ، ئەو هاناوە بیلا بیشیمن شوون خوەێ لە ناوە ئی میژەوە لە بیلا بیشیم ئەسفل سافلین. و ئیمام عەلی سەڵام خودا لەلی یە چەنیگە تیەنست کەسی تەسیر لەبانی بکێ؟ نا. و وەختە وە تک تەنیا بی چەن نەفەری وەلیەو بی. تیەنسن نەو بیشن هە تنید و چەن نەفەری. چی بتوێنیمن بمینیم لەبان نەهج ئیمام عەلی سەڵام خودا لەلی و لەبان نەهج ئیمام حسێن و شوڕەش ئیمام حسێن لە ئی وەختە. چیمن ئەڕا ئی نەوبەرە و چایمەو دیا وەلدانەو لە ناوە ئی حەڵقەتە لە محور الطف. هاتیمنەو دیا وەلدانەو عەزیزەیلەگەم تا گەرگە نیشاندان بەیمن چی بتوێنیمن بمینیم لەبانە ڕی ئیمام حسێن سەڵامە خودا لەلی لەناو ئی زەمانە ئیمەگ گشتی دەورە داس لە مل شیعەت ئەمیر المؤمنین و گشتی دەور داس لەبانە شۆرەش ئیمام حسێن و گشتی ئیشیگ نیە دی چەو دی ئیوە رەسینەسە ئیسە و بلا بیشیمن ئیمە هایمە ناو قرن العشرین ئیوە تا ئیسە قرن واحد و عشرینە ئیوە جاری هاینە بانە تقلید ئەوسا و صمت ئەوسا و رسم ئەوسا انه هاینە شورش ئیمام حسێن هە یەکی یای لایگە لەلی بەیمن ڕادان و قەشمەری خوەیان کەن و قسیە خوەیان کەن ئەگەرگە لەبانە بلا بیشیمن ئی مەواکبە دەرای لەبانە تەقالید مەواکبەک دەرایگن لەبانە ئی تەشابیهە لەبانە تەطبیر لەبان کل چشتی دایم ئیشن ئاڵەم ڕا کو رەسی و ئیوە جاری هاینە کو. نە، ئاڵەم وەختای رەسی و علم ئیمام حسێن رەسی و علمە پێغەمبەرێک باپیر ئیمام حسێنە رەسی. ئاڵەم وەختی چووگەو بان مۆنەکڕە حەقە ئەهل بێت بکێگن. خودای ئاسمان و زەیوە بردەو بان و بیلا بیشیمن وە هەفت ڕۆژ خەڵقەتیان کرد ئەرا ئەهل بێتە پێغەمبەر، ئەرا پێغەمبەر و ئەهل بێتی. ئیمە ئیسە بیلا بیشیمن فەرە حەملێ فەرە گەنی و گەورایگ لە ناوی ئی میدیا ئەرا شیعە ئەهل بێت نانەسێ و درسی کردنە و بیلا بیشیم مەلایینە دولارات لە ملی نیشتگە، فرە دریەگەن تا گەرگە فی سەبیل انه دەنگمان بوەسن و زوانمان بوەسن و دەنگمان بوڕن و قسیە نەکەیمن. لیئن ئەڕا چە ناپرسیمن لە خوەمان انه ئەڕا چە لێوا کەنە پیمان؟ لێوا کەنە پیمان لیئن ئیمە حەقیم، ئیمە نیمنە من الباطل، ئیمە تەئسیر دیریمن لەبانە ئەمریکا و لەبانە ئیسرائیل و لەبانە گشت یەکی بیلا بیشیمن ها ڕیە بیلا بیشیم لە دەمچەوە ئەهل بێت وسیگن. لەعەد ئیمە چ تەئسیری دیریمن؟ ئەگەر بایمن وە دانای خوەمانەو کەمی بنیشیم وەل خوەمانەو ئی قسیە بیلا بیشیمن فکری بکەیمن، ئەڕا چە چان؟ لە کووەو چان؟ لە چ وڵاتەیلیگەو چان تا گەرگە بنیشن بیلا بیشیم ئی شیعەیلە بتەقنن یا گەرگە بیلا بیشیمن مەواکبیان بشیوەنن یا گەر چشتی. ئیمام حسێن چە ئەڕایان کردگە تا ئیسە ماگە و تا ئیسە تەهدیدیان کێ و تا ئیسە بیلا بیشیمن بیەسە لکی لەبان دڵیان؟ هەر کە ناوی هەسە لەلیان، حەتا ناوی ئەشنەون چمانی سەڕع دێگەلی تا ئیسە. چمانی سەڕع دێگەلی و نیەتوێنیگن دەنگیش بایگە پی یا گەرگە ناوە ئیمام حسێن ئەشنەوی یا گەر هنە ئەهل بەیتی. ئەڕا چە؟ نەوەتیم ئەڕا، لئن یانە نەفس ئەحفاد یەزید و بەنی ئومەیەن. چیما ئەوان جذور دیرن، ئەهل بێت جذور دیری و تا ئیسە ئی مسڵمانە و مؤمنینە گشتیان هانە دەور شورش ئیمام حسێن و تا ئیسە ئی شورشەیلە کەن و تا ئیسە خزمەت ئی ئاڵەمە کەن. ئەگەر هانەو مەوکب، هانەو شورش، هانەو جەبهە بیلا بیشیم جەنگ، یا گەر هابانە ساتر، یا گەرگە وساسە دەمچەوە ئی قەوارەی زایۆنستیە، یا گەرگە وساسە دەمچەوە ئەمریکا، یانە گشتیان بیلا بیشیمن گشتیان سەربازن ئەڕا ئیمام حسێن و ئەهل بێتی سەڵامە خودا لەلیان. بەس ئوو ڕیە نە، ڕیە یەزیدە، نەفس ئەوانە هەم. یەزید چی مەوجودی، معاویە چی مەوجودی، یانە مناڵە مناڵیانن و بیلا بیشیم وەچگێ خوەیانن. ئیسە نیشتنە گەورا بوون و بیلا بیشیم وسنە دەمچەوە شورەشە ئیمام حسێن سەڵامە خودا لەلی و لە دەمچەوە حەق و لە دەمچەوە چەنی شورەشە و چەنی مقاومە، چی سەید حەسەن نەسرەڵڵا، چی ئیمام خامەنەئی، چی بیلا بیشیمن یەحیا سنوار دیریمن، چی ئەگەرگە بیلا بیشیمن لەبان ئی هەمگێ عولەماە و لەبان ئی هەمگێ سەرەوکیە لەناوە بیلا بیشیم حزبەڵڵا، لە یەمەن، لە عراق، لە کۆماری ئیسلامی ئیران. یانە گشتیان هانە ڕی باتڵ، لە بوتیە نیەتوان بمینن لەبانە دنیا. بەس چمانی ئەوان زەرەر کردن؟ نە. ئەوان چگنەو بان و ڕۆحیان چگەو بان وەلە خودا، چگ ئەڕا لێ خودا وەلە ئیمام حسێن و وەل ئەهل بێتی. انشاءاللە دایم لەبانە ئی ڕیە مینیمن و دایم مینیمن لەبان ڕیە ئیمام حسێن. چیم وەلدانەو ئەگەرگە بیشیمن یەو چشت دیریمن، ئەگەر قسیە بکەیمە ملی چیمن، لە ملی قسیە بکەیمن، ئەگەرگە بوەیمن لەبانە یەکی لەلیان، ئەگەر ئەبو مەهدی المهندس بی، ئەو ئەگەرگە حەجی قاسم سلیمانی بی. کەس لە مل دەسیان نییە، تا گەرگە بوسنە دەم چەوە ئی باطلەیلە و بوسنە دەم چەوە یانەگ هاتنەو ناو ئەرا عراق. یا بیلا بشیم مەسەڵی دەیمن لە ملیان، یا گەر قسیە کەیمن لە ملیان. وەو وەختە، وەختای داعش هاتەو ناو ئەرا عراق، چە کردن؟ نەکەفتنە وەل ئاڵەمەو. ئیمە هەرچی مساعدە تواسیم لە ئاڵەم کەس نیان پیمان، کوماری ئیسلامی ئیران وسا وەلمانەو. وە ئەو وەختە، وەختای وسان لە دەم چەو گشتی، چە کردن؟ وعی داشتن، هوشیاری داشتن. فەرە لە ئی مؤمنەیل خوەمانە چەنی دیریمن، چگن ئەرا مناڵین، چگن لەبانە ساتر وسان و قسیە کردن و بیلا بیشیم روح خوەیان دان. و رایەت و بێرەغ خوەیان ئەڵگرتن و بێرەغ حەق ئەڵگرتن لەبانە نیشتمان خوەیان و روح خوەیان و خوین خوەیان دان لەبانە کی؟ لەبانە ئیمام حسێن سەڵام خودا لەلی و لەبانە دینیان و لەبانە نیشتمانیان و لەبانە بیلا بیشیمن ئی شەڕەفەک دانێ لە ناوە ئی جەنگە و لە ناوە ئی معرەکەتە. عەزیزەیلەگەم، ان شاء الله ئستەفادە کردین لە ناوە ئی قسیەیلەمانەگ لە ناوە ئی حەڵقەتە ئەرا محوەرە تەف لەبانە هوشیاری و لەبانە یەک چی بوسیمنە دەم چەوە یانەگ دەراتنە لە وەچگەیلە بیلا بیشیمن یەزید و ئی مەلعونەیلە لە دەم چەوە ئەهل بەیت سەڵام خودا لەلی و لە دەم چەوە مقاومە. ان شاء الله ئستەفادە کردین لە ناوە ئی حەڵقەتە لە محوەرە تەف. ئەرا حەڵقەی تر ئیشمە پیدان خودا وەلدان.